Sere sere phainang. Sere sere jaya to. Sere sere jaya kha. Tama thong di. Upload khlai da ding han da. Gua nai dis ni mo gua yaonan ni kha. Hei phai lugurao khrip bo. Ule video bara do. Bara do. Sob si phek lo. Comment karo, comment, comment. Dungba de chipya ha, hajima win dong. Haji hagrong ya. Sauruba. Lugurao, jini ang live ha phaibani karon jabkha, ani subscriber 1K complete jabani ang kha himsini kha khusi jakha, phurthi jajokha. Ubani dara jang ang live phaiba. Nisini baothai bedehe, nisini asa majang, nisini juru majang, ang ili thangba, sgang thangba. Nisi khrip juru bansi ang bo ili thangphuba. Obani nisi khe ang khrip khebo, ani subscriber rao, followers rao, bosi viewers rao khe ang ani kha gidin sing, ani khasuni maya khe yaophaladu. Kau busi phaidu nai mai de ma jing. Video ma system ma dana. Ha. आ जाओ भाई, आ जाओ, मेरा लाइव में आ जाओ। O, maba phaya ban sila ba, bra phunga. Khe phama nang du. Boya, cheki, boya. Obai seven jaba na. Yo. Hi, Rajrao. Hello. Dolaksa, voice clear jani khada? Baini clear se na? Dei, live ha phaiyarao comment khlai de. Ere YouTuber plus bosi comment khlai. Jani motivation bara rima se. Gan rajabma sabo, gan bo rajabba ringya. Bidi khlaima kho. Double double se awaz thumlo. Erba erka hai khlai ning na. Ha. Maba Bunda Bundi channel. Bunda Bundi channel, hi. कैसे हो? मैं तो बढ़िया हूँ। Like करो, like करो। Live chat करो, live chat। Two likes नहीं है। Dukanan khamba, dukanan, dukanan dong dan, dukanan khami dala berak kham. Kebais, kebais dong kita sekali betul gua mau ngomong ini. Fan भी नहीं, current भी नहीं, तो हाथ से काम करने लगता। बहुत गरम। Chat comment dong da. Ai, khna du bal, thok, thok, thok. Rohit Kemprai, hello. Hello. Like khlai di. R K Kemprai, hi sir. Praha ning la? Ang duha de nablai cha ning dong. Hamin dong. Bisna lung laba jang. Are. Mairing Nunisa, hi. Hi. Mairing Nunisa lahir jang khe. और कौन कौन है, जल्दी आ जाओ। Mairing Nunisa, congratulations. Thank you, thank you, Mairing Nunisa. और कौन आया? आलाम्बर बसुमतारी, मिठाई गाय लवी bro, क्या लिखा पता नहीं, पर thank you bro. আহিবি, আহিবি। Code 230 and 233, your code has been blocked. Due to zero performance. 232, 233. Nisi block jakha. 230 block jakha. Zero performance. Performance kuch nahi hai ban gaya block. Sispini. 6 lakhs, 5 June. कमेंट करो, कमेंट। Phelang lah lo. मिठाई गाय लुई ब्रो। Bo subscriber wala notification nuya. Welcome back. कौन आया है? Message restricted नहीं। Ses laba, transfer khlai dong laba, start away da. Laba stara bole da. Thikhala juthai. Jinin live eran jamri mukha. Dani samlya video gadain mainang nisi. Tab tak ke liye namaskar. R K Kemprai sir, ang nini channel khe subscribe khlaimani khrip, khrip ani lugurao khe thikha. Dei ni. Dei, dei, thank you, R K Kemprai. Ule ning khe. Ning channel khulkhade angbo ning khe juruna. Dance maker and blogger maker. Good na. Thank you, thank you. Dance maker and blog maker. Thank you. Hi, Clara. Hi. Dance maker and blog maker. Hi. Hi. Happiness blog khusi naynay de. Ana dainao dong. Mithi khe ai dance maker and blog maker ni khe amsi mithi suya. Sumit. Sumit, Sumit, here Sumit, jinulen Sumit Nunisa na? Sumit Nunisa. Thank you, thank you. Ringthar Phonglo, hi bro na, hi bro. Hamin dong, ning la? Rose phai phalangba si, herba Ringthar bagi phai, herba bagi phai di, bro. Om, angbo hamin ning dong. Dei, dei, dei. Hamin dong han jadu. Thank you. Laro lo hutsu live ha phelo. Laro gurne chance channel ala. Senjor ke jab bai ba ni. Ai, bo Rohit de, Rohit de khlai rukho. Ani channel khe bo subscribe khlai do. Khasao khade. Khlai nang, khlai nang, wam da nang. Ringthar Phonglosa. Dei, dei, dei. Ringthar Phonglosa. Channel ka naam. Alai sirari. Ringthar Phonglosa. Duha live ha dongyarao si bo Ringthar Phonglosa khe khrip bo subscribe khlai ri, akhade hamnang mung chan geden seng khna ri ladu. Raha? Raha? Dai, dai. Raha, baba si jaban ni. Barangka baba. Masa ya, khlai abse na phone khlai ben, nang free jaga de to. Nunggu kala hai. Ai, dungu, dungu, saupu ba. Kaya ibu ke phama live de. Ai, jakhado jinde, dungba ble. Ringthar, Ringthar. Juthai. Bye bye. Tata. Ses.